Malɛ, malɛ ji̱ luaak Kuɔth, cä kɔn diaal ner kɛ malɛ, nɛy tin ci buut, kɛ ci baak, nɛy tin ci thia̱a̱ŋ. Kɛ gua̱a̱th mɛ jɛn gua̱a̱th kɔn bä kɛ lany kɛ jɛ kööb kɔn ben ŋi̱i̱c kɛ ŋi̱i̱c ca̱ŋ lɔ̱ŋkä. Te kɔn rɛy juɔkä mɛn ŋuandiɛn. Banɛ kulɛ ŋi̱eec ni ŋi̱i̱c ca̱ŋ in ŋuandiɛn rɛy juɔkä. Kɛn kɔn ca̱ŋ ŋuandiɛn in ŋi̱eec, banɛ kuɛn kä ciök in ti̱i̱t kɔn kɛ wi̱dan. Ɣöö dhi̱th Israel ciök kä 9 bɛ̈th 35. Lar jɛ kɛ nɔ cu lɔc Pɛro buɔ̱m. Cɛ ka Israel nhök wä ce̱tkɛ mëë ci Kuäär ni Kuoth ɛ la̱r Moses. Palɛ. Lɔc tɛth Kuoth dak koc inɛ yop inɛ nööŋ rɛy ca̱ŋ ɛmɛ walɛ köp ni ruani köp diɛny. Bo̱th nɛy kɛ luaŋ yiëë kɛ ti Kuoth thiecni diaal ti ciöt Yecu Kuäär in di̱i̱t. Amen. Gɔaa i̱ lɔcdan tɛth, ce̱t kɛ min cä nyal kɔn kɛ jɛn gua̱a̱th nhiam, ciötdä cɔalɛ David Kɛk Col. Ce̱t mi la kɔn a ŋi̱i̱cni wen te kɔn kɛ cäŋ in ŋuandiɛn rɛy juɔkä min ŋuandiɛn. La rɛy juɔkä ŋi̱i̱cä min ŋuandiɛn. Ya, cäŋ in ŋuandiɛn tëëkɛ ti ca lat kɔn in gua̱a̱th ɛmɛ. Lat kɛ ni kɔn min ci tuɔɔk la riɛk kɛn ŋi̱eec kɛ tɔ̱ kɛ jɛn juɔkä. But banɛ riɛk da̱ŋ diɔ̱k kärɔ̱ bi kɔn kɛ kuɛn kä cäŋ in ŋuandiɛn. La riɛk luaŋni, kɛnɛ riɛk li̱eth leyni, kɛ riɛk buɔ̱ɔ̱rni tin ci tuɔɔk rɛy pua̱nyna. Kɛn ce̱tkɛn ti̱ti̱ bi kɔn kɛ kuɛn kä ciök ti ben ti tɔt. Bɛ̈th nhiam bi kɔn kɔn kuɛn kɛ kɛn kɔn ni kä ciök ɛ 8, bɛ̈th 20, a wäni kä ciök ɛ 9, bɛ̈th in wäl diɔ̱kdiɛn. Kɛ nhiam bi kɔn kulɛ kɔn kuɛn ni min ca gɔ̱r kä ciök ɛ 8, bɛ̈th 24. Kä bɛ̈th 24 ciök ɛ 8, ciɛ lar ci Kuäär ni Kuoth nhiam ɛ la̱t. Wa cuɛ luaŋ, cuɛ luaŋ ti ŋuan, cuɛ kɛ jakä bä duel Pɛro, duel kuäärä Pɛro. Cuɛ wä rɛy duel i̱ la̱r nikɛ. Kä cuɛ wä rɛy Ijip, rɛy muɔ̱ɔ̱n Ijip kɛɛliw. Luaŋ mun Ijip kɛɛliw cu kɛn yar. Ya, nɛmɛ lat jɛ kä jɛn ciök ɛ 8, bɛ̈th 24. Ca lar nɛnɛ, ca wee cu Kuoth Nhial nɔmɔ lat inɔ, cu luaŋ mi bɛ̈ɛ̈p ben duel kuäärä Pɛro kɛnɛ duel ji̱ kuäärä kɛ mun Ijip kɛɛliw. A cua mun ŋa̱r ŋa̱r ɛ luaŋ. Ya, ce̱tkɛ mi canɛ liŋ ɛn täämɛ, ɛ riɛk kɛl kä riɛk tin ci tuɔɔk. Kɛn kɔn kä kuɛndiɛn, lɔ do̱ canɛ min ca gɔ̱r kä ciök ɛ 9 bɛ̈th 3, canɛ jɛ min kuɛn kä ɣöö dhi̱th Israel. Ciök ɛ 9 bɛ̈th in diɔ̱kdiɛn, bɛ̈th in diɔ̱kdiɛn cɛ lar nɛnɛ, ɛ tetdä ɛn Kuoth Nhial. Bɛ juey mi jiääk nööŋ ji̱ yɛn jiök, yɛn ɣɔ̱ɔ̱ku, tɔ̱ te rɛy ka̱a̱kni dɔɔr tɔ̱, amäni jiök tɔ̱ rɔ̱k, kɛnɛ muɔ̱lku, kɛ thɔraliku, kɛnɛ bun ɣɔ̱ɔ̱ku, kɛ bun deetku. Ce̱tkɛ mi ci kɔn liŋ ɛn ɛmɛ, riɛk kɛl kä riɛk da̱ŋ diɔ̱k, riɛk rɛwdɛ. Riɛk in diɔ̱kdiɛn bi kɔn kuɛn kä ciök ɛ 9 bɛ̈th in wäliɛn. Bɛ̈th in wäliɛn lar jɛ nɛnɛ, cɛ lar ɣöö nɛnɛ bɛ rɔɔdɛ loc ni tur muun Ijip kɛɛliw. Bɛ pua̱ny nath moc, bɛ pua̱ny nath wuɔ̱ɔ̱c kɛ ŋuäät, bi rɔɔdɛ pɛt ala jiööri, bɛ kɛ kɛp amäni ley muun Ijip kɛɛliw. Ya, ce̱tkɛ mi ci kɔn liŋ ɛ, mi tuɔɔk kɔn kä riɛk ti nhiam, lɔ do̱ go̱r kɔn bi kɔn ruac kui̱ riɛk da̱ŋ diɔ̱k kärɔ̱diɛn. Riɛk tin ca nööŋ kä Ijip kä jɛn ŋi̱i̱c juɔkä nɛmɛ kɛɛliw kɛ riɛk da̱ŋ bäŋuan. Ce̱tkɛ mi ni kɔn liŋ ni kä tuk ŋi̱i̱cä kä juɔk in nhiam ca lat kɔn ɣöö Kuoth tɛɛr ko̱r ciɛ kɛ ji̱ Ijip ti la naath, duŋni ɣöö tɛɛr ko̱r kɛ kuth tin ca lath piny. Ɛ la ti ŋäth ji̱ Ijip ni kɛ dee kɛ gaŋ. Go̱o̱rä bɛ luaŋ kuth nɔmɔ woc wa̱a̱ny ji̱ Ijip kɛn ŋa̱c ɣöö thilɛ kɛ kuth ni Kuoth Nhial kɛn piny kɛ ram ɛ leny buɔ̱m ni ti diaal. Kä jɛn gua̱a̱th nhiam ɛmɛ, lɔ do̱ ci kɔn ruac kɛ kui̱ luaŋni, luaŋ ɛ kuth kä ji̱ Ijip. Cɔalɛ Hotshit, jɛn ɛ kuth ciek mi la jäl tɛp diaal tin te pi̱w thi̱n. Ci kɛn ɛ la̱th ɛn wi̱ni mi la ɣöö ŋɛ̈th kɛnɛ. Ɛn kuoth cɔalɛ Hotshit ɛmɛ. Kuoth ɛ rɛwdɛ, ɛ kuoth mi ca lath kä ley, la wi̱cdɛ la ca lɛl kɛ la ley mi ti wi̱cdɛ kɛ tuɔ̱ŋ, dɔ̱ŋ daa yaŋ, dɔ̱ŋ daa dɛl, dɔ̱ŋ daa muul, dɔ̱ŋ daa kɛn ley diaal a la tɔ̱. Ca wi̱cdiɛn ca kɛ nyoth kɛ wi̱c mi ci wi̱c ya̱a̱. Cɔal i̱ Kanim. Kuoth ɛmɔ a kuothdiɛn mi la cɔl kɛnɛ kuoth cäkä. La ɣöö kuoth mi la ka luäk, mi guic kɛn mi ŋɛɛth kɛn ɣöö jɛn tëëkɛ buɔ̱m kɛ ɣöö dee ŋɔaani diaal dee kɛ cak la nyuɔk kɛ wi̱c lɛ̈ɛ̈. Wi̱c mɔ la lath kɛ wi̱eth kuɔ̱mni diaal tin cäŋkɛ. Mɛni wi̱c kum kuɔ̱mni nɛn tin bööth. La ɣöö gua̱thni ti nyin ŋuan do̱do̱ tekɛn kɛ kuoth mi yaŋ mi la ŋa̱th kɛ diɔ̱ɔ̱kdiɛn. Lɔ do̱ ɛ kuoth tin cɔali Sekhmet. Ɛ kuoth ciek, kuoth tin jak naath kä ɣöö bi pua̱ny naath bikɛ pual. Kuoth mɔ ɛ kuoth mi cɔl kɛnɛ kuoth tuɔɔr la tëë ji̱ tupkä. Kɛn ni ɛ kuoth mi tekɛ luaŋ ciek kä bä kɛ ɣöö tëë cuny tupkä. Mi ca tup mi ca yɔt mi te kuoth mɔ thi̱n, thil riɛk mi dee ben kä kɛ. So mëë ca tup yɔt, cu duɔ̱ɔ̱r mi ce̱tkɛ buɔɔt cu pɛl pa̱ny ni nath. Kuoth cɔali Sekhmet ɛmɛ, kuoth mi la pa̱ny nath a jakä gɔaa. Tëëkɛ luaŋ kɛ ɣöö tëë juey mi ci jek lɔ do̱ dee a jakä gɔaa. Mëë ci diɔ̱k tin tuɔɔk rɛy rööl Ijip kɛ kuthkiɛn da̱ŋ diɔ̱k, kuoth luaŋkä, kɛ kuoth ɣɔ̱ɔ̱k, kuoth leyni, kɛnɛ kuoth in jak pa̱ny nath kä gɔaa. Mëë ci kuoth in la kuoth puɔ̱ɔ̱rä kɛ ma̱k, lɔ do̱ mëë cu tuɔɔk cu bɛc ɛlɔ̱ŋ. Kä kuoth ciek ji̱ Ijip ni Watchit, wa jɛn ɛ kuoth ciek mi kaw mi la pɛr kɛ nhial, wëë kä tɛp kɛnɛ puɔl. Kä kuoth in dɔ̱ŋ cɔali Kebri, ɛ kuoth ca̱ŋ mi la lathkɛ la jɔc la ɣöö min kɛn cieŋ. Kä kuoth mi rial ti diaal ikä kɛ ɣöö bɛ nyɔk kɛ dieth bɛ rial ikä, bɛ puɔ̱ny ran bä rɔɔdɛ nyɔk mi rial rɔɔdɛ kɛ nɛmɛ lätdɛ jɛn kuoth mɔ. Kuoth mɔ cua jɛ nyuuth kɛ wi̱c. Ɛn kuoth cäkɛ nɔmɔ, kuoth ɛ cɔl kɛnɛ kuoth luäŋ ɛmɔ la tëëkɛ wi̱c, mi la nyuɔth kɛ cärɛ kɛ wi̱c lɛ̱̈ɛ̱̈. Ya, kɛn kuth ɛ tɔ̱, cua kɛ joc ɛ Kuäär ni Kuoth ɛ nɛny buɔ̱mdɛ ti diaal. Nɛmɛ dɔ̱ŋ di jɛ kä Wäth ji̱ Israel ciök 8 bɛ̈th 20 kä 24. Mëë tëë ji̱ Egypt cucä, cua ji̱ Ibru gaŋ. Kɛ ɣöö ci kiri kɛ tɔ̱ ci kɛn bi cop kä kɛ. Ci riɛk buɔ̱ɔ̱ni, ci riɛk jua̱thni tin gööl tin ci ben. Lɔ do̱ kɛ mɛni luaŋ tin ci däk rɛy rööl ci kɛn bi cop kä ji̱ Egypt. Kɛ thuɔ̱k cuɛ thil riɛk mi dɔ̱ŋ mi cu kɛ guëër. Kä nyɔk bä, ti̱ti̱ diaal ɛ ɣɔ̱n Kuɔth kɛ ɣöö bɛ Pɛro la lɛɛr i̱ ɛ ɣän Kuoth Nhial rɛy muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ. Kä Wäth ji̱ Israel cä 22, nyuth Kuoth Nhial ni rɔɔdɛ Pɛro, kɛ ɣöö bi Pɛro ɛ ŋa̱c. Kɛ kui̱c ɛmɔ cu Pɛro ɛ tuɔk kɛ mi latdɛ ŋa̱k nɔm. Thilɛ di ɣöö ŋot ɛ, ŋot lo̱kdɛ rɛɛpɛ ni rɔ. Cuɛ jɛ nhɔk ɛn ɣöö bi ji̱ Israel Kuothdiɛn pal kä ba jɛ thop muc, duŋni ɣöö ba jɛ la̱t rɛy rööl Egypt kärɔa. Nɛmɛ jɛn ca lat kä ciööp 8 bɛ̈th 25. Ca tin go̱o̱rä dee luäŋ kɛ lätni kɛ ɣöö ley tin rɛl kɛ rɔ kä Egypt kɛn dee näk tɔ̱ni ɛ la muc. Kä ji̱ Egypt cikɛ ley, cikɛ ni guic la mi dee näk ɛ la muc, kä guic kɛn ɛ rɛl kɛ rɔ̱diɛn. Kä mi ca kɛ thop ɛ la muc, derɛ ji̱ Ibru jakä lukɛ. Kɛnɛ mɛ bä, ciɛ jɛn ca̱p Kuɔth kɛ kui̱ Israel ɛn ɣöö dee kɛn muckiɛn thop rɛy rɛ̈ɛ̈k Egypt. Kä jɛn gua̱a̱th ɛmɔ cu riɛk mi dɔ̱diɛn nyɔk ɛ tuɔɔk, kɛ Wäth Israel cä 9 bɛ̈th 1 ɔ bɛ̈th 7 ca wee cuɛ wä pɛn kä ley. Tëë kuoth mi cɔal Athor, ɛ kuoth ɛmɔ, ɛ kuoth mɛn, kuoth nhökä, kɛnɛ ga̱ŋ ji̱ Egypt. Cua jɛ nyuth kɛ wi̱i̱ ya̱a̱ŋ, kɛ kuoth tha̱a̱k mi, kuoth tha̱a̱k ni Apith bä, mi ŋa̱ckɛ ɛlɔ̱ŋ. Kä luɔthkɛ rɛy rööl Egypt kɛɛliw, rɛy rööl Egypt ëë walkɛ. Kui̱c ɛmɔ, kɛ jɛ riɛk dhiecdiɛn ɛmɛ, cua kuth tin di̱t kɔ̱kiɛn joc, mëë ci ley ji̱ Egypt li̱w. La ɣɔ̱k cukɛ li̱w, kɛ ɣöö pal kɛn kuoth mi la yaŋ. Rɛy riɛk ɛn bäkɛliɛn, cua ji̱ juuth, cua ji̱ Isis. Cu kɛn la kuth ciek, cu kɛn kuoth ciek mi wal, mi ti̱i̱t kɛ. La ka ti̱i̱t, kä muɔcɛ kɛ kɛ pɛl. Nɛmɛ ɛ kuoth mi a nyuuth bä jɔc kä cu kɛn juc kuthni ce̱tkɛ Thɛkɛt nɛn bä. Thɛkɛt ɛmɛ cɛ kuoth ciek bä mi la ciek köör kɛnɛ juath. Kɛ ɣöö yi juey cɛ ben ca Thɛkɛt ca joc. Kɛnɛ mi cuali Imhotep. Imhotep ɛ kuoth wal kɛnɛ jak naath kä gɔaa. Mëë ci raan ben kä ɣöö ti ram dee puɔ̱nydɛ juey kä, ɛ kɛn lät kɛn walkiɛn tin dee kɛn kɛ lɛl mɛn ɣöö dee puɔ̱ny raan jak gɔaa. Cɛ thil ca̱p. Ci kɛn nɛy tin pal kɛ, ci kɛn nɛy tin pal, ci kɛn kɛ lua̱ŋ kɛ gaŋ. Kɛn kuthkiɛn ɛ tɔ̱. Min jiääk ɛlɔ̱ŋ ɣöö täämɛ a cäŋ ni kɛn ti̱t kɛn ji̱ ku laaŋ. Cikɛ cuuc ɛlɔ̱ŋ. A cikɛ dee ben nhiam luɔ̱k, a ba ben nyoth ɛn ɣöö cikɛ thil lua̱ŋ nhiam cääkä nhial kɛn piny. Kɛ nhiam rɛy lɛŋ ri̱ŋ ni da̱ŋ wɛl. Cu Bayböl ɛ la̱r i̱ cu Kuoth Nhial lɔc Pɛro jakä bum. Ɛn cäŋ, cäŋ ni min dee riet ɛmɛ wi̱c nath ni nyuɔn. Mi ca jɛ cop, mi ca jɛ cop lɔc kɛ luɔtdɛ kɛ liw. Cɛ nyoth nyɔk ɛn ɣöö bi Kuäär ni Kuoth kɔn pal ɣöö banɛ min bial latdan, banɛ lat. Kä banɛ min canɛ lat, bi kɔn dɔwdɛ bi kɔn ɛ ŋer. Mi canɛ lo̱k ni ruac Kuɔth, bi kɔn dɔwdɛ ŋer. Kɔn te kɔn kɛ baŋ. Pɛro lɛ dɔ̱ ca ruac lat kɛ kui̱dɛ gua̱a̱th ɛmɛ. Dɔ̱ŋ ci kɔn ɛ liŋ kä ciök tin te jɔk. Ŋa̱l jak lɔcdɛ kä bum, ci kɔn ɛ jek i̱ jɛn, jɛn jak lɔcdɛ kä bum kä ruaadɛ. Kɛ ɣöö lɛ wä jakä bum ni wen, lɛ dɔ̱ jɛ Kuoth ɛ cu pal min go̱o̱rɛ kɛ raan tëëkɛ mi kɛn ni kä Lucifer ni nhial. Ɛ ben ni kä nɛy diaal tëë jɛ ben ben piny tin ca luäk kɛn ca ka̱m kɛ. Lɛ dɔ̱ ci kɛn ɛ liŋ. Cäŋ ci Yecu, cäŋ ci kɛn min ca gɔ̱r ɛ Kuoth cäŋ ci kɛn ɛ liŋ. So bi Kuoth kɛ pal, bi Kuoth kɛ pal mɛk ni kiɛn. Bikɛ yo̱ cuuth. Nɛmɛ jɛn ɛ ci tuɔɔk kä Pɛro, jɛn ɛ ci tuɔɔk rɛy ri̱cni diaal tëë ti nhiam, kä jɛn ɛ ci tuɔɔk kä Lucifer puɔ̱nydɛ. Riɛk Pɛro ciɛ duŋ cärä, jɛn tëëkɛ luɔ̱ɔ̱ni ti ro̱ŋ, ti derɛ lät, derɛ lät ni mɛk mi cuɔɔk. Ciɛ ɣöö cärɛ i̱ kui̱c ɛmɛn derɛ la̱t. Ca luɔ̱ɔ̱ni rialikä lo̱ŋ, kɛ ɣöö derɛ mɛk mi cuɔɔk derɛ lɛl. Kä min dɔ̱ŋ bä, riɛk lɔaacdɛ. Ŋu mi dee ni mi lar kɔn in kɛ ɣöö luɔt in dee ni lo̱c kɔn tit kɛ jɛ. Riɛk lɔaac la kɔn in pen in mɛn dee kɔn in lat. So jɛn ɛ ci tuɔɔk nɔmɔ kä Pɛro. Ɣöö cɛ mɛk i̱ cɛ Kuoth bi lät ikä, lɔ kän lɔcdɛ kam Kuoth. Kui̱c ɛmɔ kän la mɛk ni mɛn gɔaa ni jɛn. Nɛmɛ ŋi̱i̱c kä kɔn. Ɣöö mɛni kɔn bä, banɛ lo̱c kɔn ti̱i̱t i̱di. Kɛ ɣöö ci kɔn min ci Kuoth ɛ lar kɔn, ci kɔn ɛ bi lo̱k, ce̱tkɛ min ca lat ɛ Pɛro. Lɔcdan tɛth kɛ kɔn yio̱w, kuɛɛrɛ kɛɛl kɔn. Ga̱ŋnɛ yɛ kɛ pal. Lɔcɛ tɛth Kuäär nhial kɛn piny kɛ ta̱a̱ ci nɛy ŋi̱i̱c kɛ jɛ. Ŋi̱i̱c ni nɛy a wä nhiam ce̱tkɛ min ca̱ri. Ciöt Yecu Kuäär in di̱i̱t. Amen.